Awle, Zoramah hian Kristianna kan kalpui danah te, sakhaw thil kan kalpui danah te, thu inmil lo leh thu inhmu rem lo tam tak a awm thei awm e. Kohhran chungchang te pawh hi kan ngaihdan a inang lo va, kan hmuh dan pawh a inchen hek lo. Chutiang ang chu kan ni a, tin, Trinity tih leh Oneness tih ah te pawh inhnialna a awm thei awm e. Tin, baptisma chungchangah te pawh inhnial theih tak a ni awm e. A enga pawh ni se, rinna lam kawng thuah chuan Lal Isua Krista kan rinna, Thlarau Thianghlim neitu, Thlarauva Isua Krista nena inzawmna nun neitu kan nih hi van khua leh tui kan nihna dik tak a ni a. Chu chu engmah ina hnial tlak theih loh leh khawvel thil leh Setana pawh ina hnial theih loh thil a ni a. Chu chu a taka Thlarauva changtute nun a ni. Chutih rual erawh chuan sakhuana kan kalpui danah inhnialna tam tak a lo chhuak ṭhin a, rawngbawltu leh rawngbawltu pastor te meuh pawh debate te neiin an inhnial fo ṭhin tih kan hria a ni. Tun hunah hian Israel hnam bo kan ni tih leh kan ni lo tih chungchangah te pawh hian inhnialna tam tak a awm thei awm e. Chu mi chungchang thuah chuan zaninah hian ka thlir dan leh ka hmuh dan ang leh thil nia ka hriat dan ang te han puan chhuah leh kan tum dawn a ni a. Thlirtuten a bul aṭanga tawp thlenga min lo ngaihthlak sak turin kan ngen hmasa che u a ni e. Awle, hun eng emaw ti chen aṭang khan Zoram Kristian te zingah hian Israel hnam bo kan ni tia inhriatna a lo ri chhuak a. Mi tam tak ten Israel hnam bo kan nihna te Thlarau aṭanga hmuin an lo puang chhuak a. Chutiang ang chuanin mi tam tak ten mite puan chhuah leh zirtirna aṭanga lo awih leh lo ringtu mi tam tak te pawh kan awm a. Thlarau aṭanga a hranpa a dawn kher ni lovin, a dawngtu leh a hmutu te sawi leh an hril aṭanga hriat fiahna lo nei a, Israel hnam bo kan lo ni ngei mai tia pawmtu te pawh kan awm nual thei awm e. Chutih laiin Zoram dung leh vangah Zofa te ah hian mipui tam zawk te ah, mipui tam zawk te ngaihdanah chuan Israel hnam bo kan ni lo tih hi a ni awm e. Chu chu mi tam zawk te ngaihdan vawiin ni thleng hian a la niin a rinawm a ni. Chu chu kan dinhmun a ni a. Chutih lai karah chuanin zaninah hian Israel hnam bo kan ni tih leh kan ni lo tih hi buk lung khaiin, patla khaiin kan buk dawn a ni tih kha lo hre hmasa ta ila a ṭha awm e. A tlangpui thuin Israel hnam kan ni lo tia ngaihdan siamtu te leh ringa pawmtu te ah hianin han chhui hmasa dawn ta ila. Mi tam tak chuan kan Mizo te, pi leh pu te aṭanga kan lo chhuahna leh thlang kan rawn tlakna aṭangin Israel hnam bo kan nih hi mi tam tak ten an ring thei lo va, awih pawh an awih hek lo a ni. Chutiang anga pawmtu leh ringtu te chuan Thlarauva dawn leh hriat engmah sawi tur an nei lo va. Chutiang ang chuan Israel hnam bo kan nihna hi an ring lo va, an pawm lo va. Chutiang ang chuanin mi tam tak te chu kan awm a ni tih hi chiang takin a lang thei a ni. Chutiang anga Israel hnam bo kan ni lo, ka pawm lo, ka ring lo titu te ngaihdan hi va chhui chiang ta ila, thlarau lam hriatna pakhat mah a awm lo bawk a, mihring lam ngaihdan leh rin dan mai mai a ni tih chu chiang takin a lang thei a ni. Tin, Israel hnam bo kan ni lo tia ringtu leh pawmtu tam tak te hian Israel hnam bo kan nih leh nih loh hi va zir chianna leh va chhui zauna an nei hauh lo va, anmahni rin dan leh ngaihdan milpuiin Israel hnam bo ni theia an inngaih loh leh an inrin lohna an kalpui mai a ni tih hi chiang takin a lang thei bawk a ni. Chutiang ang chuan Zoram Kristian te zingah hian Israel hnam bo kan ni lo tia ringtu leh pawm lotu hi mi tam tak kan awm a, chu chu kan dinhmun a ni. Tin, Israel hnam bo kan ni tia pawmtu leh ringtu mi tam tak te erawh chu a bul thum aṭanga Israel hnam bo kan ni a, Lal Isuan Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve tia a sawi, khang hnam bo te ngei kha kan lo ni e tih ringa pawmtu te hi a bul thum aṭanga han chhui chianin thlarau lam aṭanga hriatna leh thlarau aṭanga hmuhna aṭanga thil lo chhuak a ni tih hi chiang takin zaninah hian kan sawi duh a. Tin, a hmasa ber a kan sawi duh chu missionary, he ram leh hnam Zofaten chanchin ṭha kan hriat a, Lal Isua Krista kan rin theihna tura chanchin ṭha hril tura he ram lo lut Pu Buanga ngei khan leite puka a muthilhnaah khan Israel hnam bote hnenah in kal dawn a, tuna in awmna ram chanchin ṭha in hrilhna tur hmun hi Israel hnam bote chenna hmun leh ram a ni tiin thlarau hriattirna zel angin Leite pukah khan a lo dawng ta a ni. Tin, Israel hnam bo an ni tih hi hrilh lo ula, in hrilha in hriattir a nih chuan in chanchin ṭha hril hi awih harsa an ti ang tia hriattirna a dawng bawk a ni. Chu chu Israel hnam bo kan ni tih sawitu leh puangtute aṭang hian thil ri ring tak a lo ni a. Chutiang angin hun a lo kal a, Pu Buangan chu hriattirna chu a dawng a, Thlarau Thianghlimin a hriattir a ni tih Zoram mipuiten kan hriat miah hma khan Kristian kan lo ni a, zaa za hiala inchhal khawp a, Thlarau Thianghlim harhna hmanga Zofate chanchin ṭha pawmtu Lal Isua Krista ringtu ram leh hnam kan lo nih hnu khan Thlarau Thianghlim hnathawh leh Thlarau Thianghlim harhna lo thleng aṭangin mi tam tak ten Israel hnam bo kan nih thu te thlarau aṭangin an dawngin an lo puang chhuak ta a ni tih hi Zoram mipuite hianin kan hriat hmaih loh atan thil pawimawh tak niin kan hria a. Chutiang chuan mi tam tak ten thlarau hriattirna an dawng a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Tin, kan rama zawlnei kan tih kan sawi lar em em te, thupuan te han thlir zau ila, han chhui zui ila, an thupuan leh thlarau ina, Lalpa Thlarau Thianghlim ina a hriattir te han chhui zui hian, an thupuan aṭang te hian Israel hnam bote ngei mai kan lo ni a ni tih hi chiang taka hriat theih turin kan ram zawlnei Pastor Chhawna te, Saikhuma te, Darphawka te, tin zawlnei Saichhuma thlarau inpuanna Sam an tih ang chi ah te, zawlnei Darawia te leh mi chi hrang hrang, tun hnaia zawlnei tia mi tam takin an sawi Thlarau Thianghlim ina a pawlna anga kan ram dung leh vanga autute aṭang pawhin Israel hnam bote ngei mai kan lo ni a ni tih hi chiang takin hriat theihin a lo awm bawk a ni. Chutiang ang chuanin kan ram chu kan lo kal ta a. Nimahse, vawiin ni thleng mai hian mi tam tak te chuan Israel hnam bo kan nih leh nih loh hi va zir chianna leh va chhui zuina lampang ngaihtuah hauh lovin, anmahni rin dan leh ngaihdan leh ni theia an inhriat lohna aṭangin Israel hnam bo kan nihna hi tam takin an ring thei lo va, an pawm lo mai a ni tih hi chiang takin a hriat theih a ni. Tin, kan ram leh kan hnama 1906-a Thlarau Thianghlim harhna lo thlen aṭanga 1960 inkar zawng kha han chhui ta ila. Khata Thlarau Thianghlim inpuanna leh mi hmasa ten Thlarau Thianghlim pawlna leh harhna an chan te han thlir a, han chhui zau zelna aṭang hian keini Zofate hi Pathian hriat hnam, Pathian zawn chhuah ram, Israel hnam bo kan ni tih hi hriat theihna tur thil tam tak a awm a ni tih hi Zoram Kristiante hianin kan hriat atan a pawimawh hle mai tih hi zaninah hian kan sawi duh a ni. Bible aṭanga kan chhui chuan Israel hnam 10 ho hel ta te, Rehoboama lak aṭanga hel ta te, kal hrang ta te khan an lal atana Ephraim hnam Jeroboama kha lal atan an thlang tling a ni tih Bible-a Lalte pahnihnaah khan chiang takin kan hmu a ni. Tichuan Ephraim hnam chu tu nge a ni tih kan chhui chuan Josefa fapa pahnihte zinga a naupang zawk a ni a. Chu chu Jakoban a thih dawn hnaia Israel hnamte mal a sawm a. Tin, Josefa hnenah ngei pawh, "I fate pahnih kha ka hnenah rawn hruai rawh. Mal ka lo sawm sak ang. Ni hnuhnunga an chanvo tur te ka lo hriattir ang," a tih lai khan Josefa khan a fapa pahnihte kha a pa Israela hmaah khan a kalpui a. Tichuan Jakoba Israela khan a ban kawkalhin a naupang zawk Ephraima lu chungah khan kut dinglam malsawmna, Abrahama aṭanga Pathian thuthlung malsawmna, Israela thlah, Jakoba thlah Israel ten an chanvo tur thuthlung malsawmna zawng zawng kha Ephraima lu chungah khan a nghat ta a ni tih chiang takin kan hria a ni. Genesis bung 48 kan chhiar chuan Jakoba Israela khan Josefa fapa pahnihte kha Israel hnam zingah a la lut a, mal a sawm sak a ni tih chiang takin kan hmu thei a ni. Chutiang ang chuan Israel hnam zawng zawngte zingah khan Ephraim hnam chu ngaih ropui a ni a, Israel hnam ziding dik tak a ni tih Bible aṭangin chiang takin hnial rual lovin kan hre thei bawk a ni. Chutiang ang dinhmunah Ephraim hnam chu a lo